Khrista la san atsati, Abüdongba Tsingrangba chomangnü, thali abi mübünung tsü ihsa apüm akang tsü ying dekhing müwajünü, ihsa ro shirüta müdüm khüdula, Abüdongba Jisu Khrista ningla nohlüm papa changta mükhehchenge. Nyübong yua khunü, ihsa thingtanü, Tsingrangba yuse yuchinung, ako tuturü anguchinung lümchungnü thingke lirong, bekhyah bekhyah la, mütheso, rochoba, nührü apümnü yochongi, nohlüm khede, nührü apüm te künyangre, chenge sa, khütoi, Abüdongba Jisu Khrista ningla, abi mübünung hiba amüsaba kuyang roko. Khütoi, palu mükyah müdüm, papa la, kushirü la pümko, Tsingrangba yu khüdu, nyinung shulüm, dangkhidangnang yingyaro, nührü apüm yang, Khrista la, amüi salam hirore. Tsingrangbanü, hiba nyümong khu, hiba shibülung khu, ihsa apüm müwajünung. Hila, tungde tsüta, khüdu anyüh, lithro ningla, nührü apüm te chomüchinung, apümnü müsicho nying ako nguchikangnü nguchinungba, nührü te information müthesoba khürü chomüchire. Ihsa apümnü müthekang adikeh lanü, akhudiba nyümong, chonu adikeh tarik khüdu akhudiba nyümong la, dangkhidangnang bekhyah kunda asangsang, lithro larünü, nohlüm papa changta jükonü, ade dashi ako ngu khyoro yale. Hiba chonu, ayung, Abüdongbanü ihsa khütang troko langnüko, Tsingrangba khyang anengse jüre, tanye ihsa kihkhang müli, adesü, aroba chonu, tarik khüdu, 1st June 2021, hisü, thali ihsa shirütanü, nohlüm papa kyo, kong dangkhidangnangba kyanung, mütsa becho khunü. Dikeh larütinü, sürü khyang in church, nohlüm kyanung, nührü asang khyang nyümke yo bechole, ako nührü asangnü, nükonü. Anyang nyü, thro bachi lanü dikeh, palu kula, dikeh larütinü, pongyong pongyong ko ala tsü, khingkurüti khyang, yarüp talong chinü achingketa dangkhidangnang kyanung nyümkecho rungnüm lile. Hütsüko hila aroba akhudiba June, 1st June, chonu adikeh dangkhidangnang tsü ashibülung kulaba tsü mükyanung hütsü pariba anyüh nyümong thsanunge. Hütsüko ihsa apümnü lümkehnü Abüdongba Jisu Khrista ningla nohlüm mütsa kyo palu kulanü dangkhidangnangnü amüwa chingnü nohlüm khyasonyare. Hütsü chah lake nyümong ayung ko yarüp talong chi tarik khüdu nyümong tsü, June khüdu nyümong tsü, dikeh larütinü sü khyang nyümke jüro nührünü palu bekhyah la, palu bekhyah tsü mütsanyang konü, ko khangla, nünü, nü müyangba te, ih ade dikehre ko hütsütoi bekhyah la, nü dikehnunge ko nünü thali yoli. Nü kyoya ko nü thümnung tsüde, sü nü müyangba che liro, abükyü te mahkhang, nü thümba sü kyanung liro, abi te chomüchikhang la, akala, achingketa, dangkhidangnang tsü, mütsanyang konü, ako ngunü kyanung tsü chonü. Nührü apümnü dangkhidangnangnü 1st June 2021 hi amülung shibülung mükyanung ta thro lanü dikeh konü yarüp talong chinü anürünü nührü khyang tuturü nyümkecho liro hütsüri müküpnü nohlüm kyanung hütsü khüdu. Anyüh la ihsa apümnü lümkeh yanung eba longdire working calendar nguchichong la June khüdu lanü thro ta shitsü ihsa Youth plus Christian Home Week lile, ihsa ashimükong nü chürocho lile. Ako atsiba kangroi chakangsü hiba Christian Home Week hi ashibülung apüm chehcho kyanung kinyübong mütsa chonü ihsanü atsiba kang khütanü nü thsacho hütsü roh-i yunü mahkhang nü thingkeh tsü müchang akhüm khümu hilanü chakeh konü Tuesday, pariba nyümong anyüh, Tuesday lanü Saturday chinü, romang mükhu dikehrüti, dikeh larüti papanü, ashibülung müyabachi la, nonü. Hila nührü yang müyaba ji bechola yunü papa kyonü YouTube ko hi müchijünung e. Hütsüeko ashibülung ihsa pathsa mülichere, tange ihsa nünü thsa rocho kyonü YouTube lanü dikehre dikehlarü papanü müyaba ji bechola nührü yang upload thsajünung e. Hütsüeko palu kula pümkonü ihsa date 1 June khüdulanü münga honibar romang tashi tsü ihsanü Wednesday ako Saturday, Budhbar ko honibar müyaba jila ihsa lede ashibülung khyüchoroh-i nührü yang müthehchanung e. Ihsa apüm romang müku palu kula pümkonü Tsingrangba yu khüdu dangkhidangnangnü nyinung ako hütsü romang yunü sünü hiro ko chomüchiro abinü yoba yunü adi tsü bichinü ihsa kukhi la sü kukhi dangkhidangnang linung Christian Home Week 2021 kang sü hütsü du thsanung e. Hütsüeko ihsa apümnü dangkhidangnangnü Abüdongba Jisu Khrista ningla nohlüm mütsa khyanung yingnü he ko tongde müthehsohba ashi mükhongchanü rochoba ako ihsa lithrola anguchinung khüdu yudsirüti yang chomüchire. Nührü apümnü dangkhidangnang Abüdongba Jisu Khrista nengla hiba chonu ako ngunü norole adesü aroba John chonu tsüsü amüwanung la wünung shulüm dangkhidangnang dikehnungba nührü te hiri amüthehsohba chomüchire. Sürünü yuchiko künyangre. Amüsa nyümong arangcheh Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu changdanung shulüm azengtacho throcheh lile. Ihsa apüm nengla ihnü riwürü Paul-nü Philippirü yang thrachoba akhi müya arüh thüre keh ko thüre taku. Philippians chapter 4 verses 18 and 19 tsü throcheh lile. Hiroh-i khire, Epaphroditus-nü I khyang hiro jüba nührü jiyü tsünü adela I tsata apüm kükyako, I tsata apüm kükyako. Arüh Tsingrangba khyang mübüba akhümlichi akang mübü khüiba akhyüchochehba ko abi künyangsohba liro hütsü kyole. Thüre taku, ko apu pholo liba kuthsi Jisu Khrista ko I Tsingrangnü nührü tsata apüm chikhinung. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu hi ihsanü lede yuchirore. Paul-nü Philippi lithrola liba yudsirüti te ihsa tsata apüm Abüdongba-nü chikhire ko ihsa lede kükyo thangchidu lisohre ko chomüchichoba yu khüdu hila jükehkonü alaa kükyako, parü yola more than enough ako yonung kohle. Alaa kükyako, kükyo lile, chichümko, alaa chichümko, alaa kükyako ko hiba yunü la jükehba Tsingrangba yu khüdu ihsanü yangchinung müküpnung dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nünü lede müiliba nü santide nü yu khüdu khüi nü riwürü Paul-nü Philippi lithrola liba yudsirüti te nü du tsü alirü Tsingrang nünü lüpcho chikhire nü likhang hütsü akükeh ko thracho yu khüdula jükehko nü yu khüdu nyichonung müküpde ihrü nyüba müipi lasih king khangtujüng. Ananglang liba, ashula liba, amünyi liba yudsirüti sürünü hiba yu nyiyaro arüh apümnünü müwajüng akonü Khristarü khümkipoki hiba yu khüdu nyichonung tase Anbü Amüsa langnüba Tsingrang dangkhidangnangre. Uwa nü lümchoroh-i du thsaang. Amen. Tsingrangba yu hi adikehlanü nyinge münyikhang münyikha longnyüp khothrüm du khütobi changdaro hütsütobi alaa amüwa hütsütobi alaa kükehsohba hütsütobi alaa longpisohba hütsütobi longpi künyangnü abi yangchiba yudsirütinü kang hajar adrong hiba yu hi nyi royale. Chünye sü hiba yu sü ko tsü azengtacholanü ihsanü nyichonung müküpnung. Abüdongba Tsingrangba-nü limih thride apa apüm thriba tsale ko yoko ko khode nyitsarü abi kyoba la thricho hütsütade te tsale khütang tsale ako nüko jingnü ihsa amüi tsurü hi thrichoe ko bekhyah apüm la ihsanü yuchi rore. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa akang thriba hi bekhyah apüm la nyümong mükhu, chonu mükhu, kang mükhu, robo-i, phamüling lümbanü sodu, lümthing du, longri du, wa du, mükünyang du, pehjünung shulüm Abüdongba-nü ihsa müthri. Kang müto hita du, tikehsoh, kang müto chongchasoh, kang mütonü aring thama phamüling du linung tsü Abüdongba-nü ihsa mükülüp. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa thriba tsü lango mahkhang lango lanü la tsü tekhing lisohnung shulüm. Chünye amürara suro khüdu rorüro ita atula avisa khüdu ronunge ko ihsanü atsiba la nyicho yacho kyonü Abüdongba Tsingrangba-nü hiba amüwanung khu chünye nü ko i ho thengyare. Abüdongba Tsingrangba-nü limih la lirü, yutsirü ko müyutsirü, thriba tsü apüm künyang licho dunü abi longkho abi künyangnung. Khürünü lümnung ihrü yutsirü, ako ihrü mümüwajü, müyutsirü la hitoi müwajü, parü limih hitoi tsü, ihrü limih la müzikeh ko lümnung ta Abüdongba-nü, nümo nütsa. Tusü mühle, abinü partiality mübichire, apüm abinü thricho nyitsarü, arüh tunü müyutsirüba, ihsa tunü arüh te mütsingyuko. Abüdongba Jisu Khrista apu tsü tsü ro tsingyunung mah arüh tsü, ihsanü müyocho tunü mahla, arüh minü Abüdongba-nü la khümchonyürüba, arüh minü Abüdongba-nü la abi yang noronyürüba, hütsünü, arüh lasih mütsa mülaide ko Tsingrangba yu müyuchiba ede, arüh tsü müwajünung Abüdongba-nü la apüm müwajüre. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista chahnü hiri amüwanung chachonung shulüm nyümong mükhu dangkhidangnang yingnung thsadale ko Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Ihsanü lümnung nyümong mükhu, inü thingke müchi, inü khenyecho müngu, mahkhanglang i ku atsa parü roh-i RCC tala tala nü thsaba, khüdubinü achong achong nü thsaba hütsüla lingyürü khali ila müli, parü roh-i gari atsa hütsü roh-i la pümnyürü khali ila tusü müli. I gari müli. Parü roh-i tsuba yongba atsa tsunyürü khali, ihrü kula la ating tusü müli. Parü roh-i khüdubinü ali te khingrü thsanyürü khali, parü roh-i khüdubinü aningkhong nyitsarü thsanyürü khali, ila aningkhong nyitsarü müthsache. Tu mah arüh chah keba jiye roh-i, i hütsüba jiye tsü mühle. Tusü mahba ihsa parü jangjang thsanü discourage, ihsa parü jangjang thsanü amüko ngunü khanglang she linung tsü, amünyi khyang ihsa münüsohnung, Abüdongba-nü hitari lümchung amütsa lümcheh lümyoba, lümyaba hi tsü Abüdongba-nü mükhenyüre. Atsa tu, Abüdongba-nü ihsa khyang jünyüre ta ihsa parü shidüm, ihsanü mükapcho shidüm, ihsa bekhyah la rochi tunung hütsüeko, Abüdongba Tsingrangba yula chünye, tu tu thsalenge i nengdang tu liro hütsü akake, more than enough, i nengdang hi akake, lüpchola, hiba phamüling liba, mütsi müku liba, mahkhang la ilüm ifü du liba, mahkhang khütang khenyürü ta müngucheba, longpirü ta müchicheba, khi thsarü atsa ngurü aya. Ihsa, arüh roh-i khi khütang thsanyo, linga hütsüla tsarale, abi linga roh-i mahrü tsü ila khisü müthsanyo. Khürü la khütang dangkhidangnang, yunü papa, tsingyurü tenü, ala atsauba, yunü papa hiro dangkhidangnangrü, arüh roh-i dangkhidangnang müthsacherü tsü dangkhidangnang sü adela mükhenungnung. Aparü jangjang thsa she liba, hütsüba tsü amünyi nguchi. Ako amünyi künyangsohre. Hütsüeko amüi san atsati. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa thriba tsü, hitari müchi müchüm phamüling sohdu linung tsü ihsa müthri. Hütsü achangka mah. Hütsü ihsa nengdang bekhyah khüdu, hiro ihsa bekhyah la shirürü tüpa du mahla, nyümong khüdu, nyüching asi, Nü chah vikehjünung epü atsiba bekhyah ihsanü yuchiko ako hütsü Abüdongba Tsingrangba lümcho. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa thangchinü künyangnü alirü du thsasohnyürü, apüm tsa te khing du thsasohnyürü, akhi amüdherü du, mahkhang lang langnürü atsa du thsasohnyürü, tanye ihsa apüm khyang chiye papa papa, apüm tsü minister du thsakhang lang sürü hütsübogi nguchirü thsanung. Apüm tsü pastor du thsakhang, khang sürü yudsirü mono thsanung. Apüm tsü prime minister du thsakhang lang, khang lang aparü tsü la khatanung. Hütsüeko palu khyang choba chiye tsünü kakyapa, palu khyang choba suro tu liro. I yangdong la linung tsü, i khyang chiye jakhang. Hütsüba yangdong la linü i longho künyang longyap linung tsü hütsü i nengdang more than enough. I nengdang kakyako. Ako i nengdang künyang liba tsü Abüdongba lümchong. Nü ko müjing müthsanung. Abüdongba-nü asü tsürü phamüling hitoi lanü khümchororü tsü hi nengdang du Abüdongba khyang anengse jüko. Bekhyah apüm la Abüdongba te künyang longphi wünung chahko. Ihsa parü jangjang tsü amüko ngure yola. Müzehnung ako lümlanü phamüling tsü lümba, negative thinking, lümlanü phamüling tsü amüsi tsü du lümba hi apüm khyacheh pehba khanglang Abüdongba Jisu Khrista chahnü amüwanung khyachonung müküpbai ko Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te khütang tsitsa yo lile. Nühnü münyichirüba, ko nühnü mümüdherüba, nühnü lümwü müchirüba du mahla, Abüdongba Tsingrangba-nü la nü khyang amüwanung tsü yoba jole, Abüdongba Tsingrangba-nü la nü khyang lang tsü pi yoba jole, Abüdongba Tsingrangba-nü la nü khyang jünung chiye tsü rungnüm lijungle, ta ihsa tunü hütsü müyingchirüba du. Abüdongba Jisu Khrista-nü la bekhyah apüm la, yudsirütinü, kihchiko khütako müjünungrü, khütako nühnü chingde müjünungrü. Nü khyang jünung tsü rungnüm lile, bekhyah müchehcho thsanung mah. Mahkhang la ihsa chiye tsü, ihsanü dangkhidangnangde, khüta khüta i khyang jang, hita thsajang, hita ko thsade, dangkhidangnangde, yaling, khüdu. Khüliba lalingnung khüdu, ade lalingnung asang. Adesü, nühnü hi chingcho mahba la hiba du tsü o, ko dangkhidangnang lang papa lile. Hütsüeko Abüdongba-nü ihsa khyang choba tsü lang papa papa ta ko shasohnung, ako mütsarü khingchi lisohnung nengdang la Abüdongba lümchong mah hütsü. Hütsüeko ihsa nyüba müipi Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa tase shidüm, ako ihsa chiye shidüm, ihsa tu liro hütsünü kakyako linung tsü atsalange ko Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa palu shidüm müwajüre. Nguchila yarüti Abüdongba-nü hiri hiri hita yachonü limih langnü chehnunge hütsü Abüdongba chiye. Abinü hita chocho, abinü hita changta cho tsü abi chiye. Ako abi khyang hiba chiye jükhanglang abinü ko chehnunge hütsü Abüdongba-nü jüba chiye. Arüh alirü kangba tsünü limih hita jingchosohnung hita thsanung Abüdongba chiye. Ailümrüsü ailümrü shidüm, alirüsü alirü shidüm. Asithsa amüdherüsü arüh shidüm. Müsithsaba, ako akhi amüdhe mülirüsü arüh shidüm. Papa, papa Abüdongba, lümchola hiba amüwanung tsü cho lile. Hütsüeko ihsa nyüba müipi, ije tu liro, hütsünü nü ko jingkonü likhanglang, ije lümtanüba, ije phamülingba, ako ijenü hütsüri koro atsati mahkhanglang hütsüri mükhyah müraba atsati tsü ijenü pa thsalüm müronung. Ije tu liro hütsüla nü ko jingko. Abüdongba Jisu Khrista nengla hütsüba amüwanung la du künyangnü wünung Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yore. Ihsa nyüba müipi, aya, abi khyang la hütsü, abi la anyüeko anyü shidüm, athueko athu shidüm. Mahkhang la abi la hütsüeko, ritsarüeko abi, nagarüeko abi, abi la ite hitarüeko ko Abüdongba-nü khüba khüla nguchi. Hitari tusü lüm mühle, ta Abüdongba-nü nü chiye müdhe lile, Abüdongba-nü arüh chiye müdhe lile, Abüdongba-nü abi chiye müdhe lile. Hütsüeko, hütsü shidüm Abüdongba-nü jüre, abinü nguchire ko abinü müwajüre. Amüi ihsanü atsati, Abüdongba Tsingrangba-nü thoche thola partiality, khürü khyang adrong, khürü khyang aikyah, khürü khyang amüla, khürü khyang azikyah, tu münung ko ihsanü mülüm münung. Tunüo Abüdongba Tsingrangba-nü tu nguchiro apüm tsü atsa du. Up down tsü abinü nguchiba hi tsü amütsa nengdang mah. Palu shidüm, palunü kocho shidüm nguchire. Kümüteo imükhürü Abüdongba Tsingrangba-nü ikhyang ayeba mii müwajünung nung. Tangi ikhyang ayeba müwajüba khanglang ihnü anünung müsitsa. Ako ayeba hiro yobaba hütsüla adesü tuji yonü. Nünungba tsü tuji minü mükoh linung tsü imükhürü khyang khüta ko Abüdongba-nü ayeba müwajünung. Ihsa palu shidüm Abüdongba-nü müwajürere. Hütsüeko ihsa nyüba müipi tu licho ijü khüi tashi ijü khehla rochicho hütsünü nü ko jingko. Abüdongba nengla ako ngu nohlüm mütsa khyünung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Amüi ihsanü tsüdi, ihsanü ahi azengtacholang khüdubi khimülanung. Ihsa turü Ruth akang yukheh lede abükyü chahnü ihsanü amüwanung amüla ngure. Abükyü athrerü kula khingko ani sobe, ani au sobe. Akola foreign lila alongdi müli. Ani ata Naomi yola. Bekhyah apüm la foreign limih la lirü tsü aring atünü jingko. Vüli ro liba thsanung mii parü limih la mükyah müdüm tu roh-i nang mümüdhe. Khütang phamüling se lichoba yukheh ihsanü lede yuchire. Ihsa akang la struggle bekhyah apüm la shirü limih khüdula lirü tsü alümthingba-nü jingko khüta mütsa tu nguchi mütsa yoe khangla. Hilangsü lümthing amükoh nguba, hilangsü lümthing amükoh nguba, hilangsü lümthing hütsüsü amükohnung tu ihsa nyüba müipi phamüling nü jingko lilere. Alimih la hiba phamüling mülirü süsü mühle. Ihsa apüm Abüdongba Tsingrangba-nü thricho akang khüdu. Tangi hiba phamüling tsü ihsa yang ropü, hiba phamüling pohki ihsa nyümong mükhu tsürü chile, ta hi lümkeng sünü tsüde. Abüdongba Tsingrangba-nü atsalang nyitsarü, nü tronungba, nü rükusohnungba, nü lang mütosohnungba, Abüdongba-nü thriyoba jole hütsüsü. Bekhyah bechola nü trosohnung shulüm Abüdongba-rünü jele nü nü khyang lümchung yoba jüba hütsüba lümchung tikehsohnung shulüm Abüdongba-nü nyümong mükhu nü yingyarü ta ijütunü zanü münguchicheh. Hütsüeko ihsa nyüba müipi khyang bekhyah bechola ihsa tronungrü yoba jürü thsachonü ihsa nyüba müipi Abüdongba-nü jüba tase lümlong palu khyang tu joliro hütsünü nü ko jingkonü bekhyah apüm la Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa tronunge ako i nengdang nyüh khüdula, kukhi khüdula, mahkhang mülung khüdula, atrorü yoba jole, ba tsü lümkehnü ihsa müsi müla tsehnung tsü khütang adrongde. Khode ihsanü Abüdongba Tsingrangba tsü ako thsasohro. Hütsütade amüwanung tsünü nyümong mükhu nü ironung. Nyümong mükhu nünü müyangchinge Khrista tsü ako sohko nü Khrista yola. Aro nü tsürü chirü tsü Abüdongba-nü nü khüde würo tu nguchiro hiri apüm la tsü ninglangrü amüwanung tsünü nü irosohnung. Hiba amüwanung tsü aparü yo mah ta nü yoeko nünü khütang tsitsa müdheronung. Hila turü Ruth-nü hiba phamüling foreign limih la hita tu linung mahrü tsü ihsa ishidüm lango la nguchinung thsadale tunüo. Ini ata Naomi ichü tu münguchiko hita tu likhanglang tu tsunung, tu yongnung, hütsüeko ihnü nguchibai, lango la ihnü mükabai pü Ruth-nü hila nyümong mükhu alirü lulang würü ako würü mahkhang bekhyah mümütrah tronü hilung li. Hütsülanü Naomi anyüh nyümong mükhu akang liwünung tsü dikeh tsiyacho. Ruth-nü shah aringba mülicho. Hita münguchikhang la ih tunü akang linung. Ako ichü tunü akang linung. Alih te khingrü tsü Abüdongba Tsingrangba-nü Ruth khyang rungnüm yoba jüba. Alih te khingrü lulang wü müsha müringpü nguchiba ihsa adrongnü nguchiba hi adrongbi lümthingde khütang shah aringre. Tsü karilanü kulang thionung minü sharingba ho, müko thiba tsüla yubae ta, i pastor khüdunü, tse hira chinung ora, i pastor khüdunü, singthunanung ora, i pastor khüdunü, shakatsang kyananung ora, i pastor khüdunü, khüdenang kikha wünung ora, i pastor khüdunü, khüdenang kura chiyanung ora, sharingba, ihsa adrongnü lümre, lango la nguchiba dunü, tsubae, yongbae, ko ngichehchonü, alirü lulang wücho, ako parü yo phone nü, rangnü khyüchoba mah, tange kulirüti anguchirünü maha tsiba khanglang, arühnü münguchoba, mümütrü longchocho, hütsüri apüm tsü throba longrü, ako abinü khyüba longnü yanglang hiwürü, ako Naomi anyü hütsünü akang licho. Leftover, throba longchoba. Abüdongba Tsingrangba jingte, hütsünü nüko jingcho. Hi ita icha hinü mijing, mahkhangla ita icha hinü tsanung e tu mütsa, ako nyümong mükhu künyang longphinü jangshi nyeba, lulang wünyeba. Abükyünü pathsanü lu mütsa, tange pe lichoba, throba longba tsü abükyünü khüdang künyang longphinü nguchichoe, ko ihsanü khüdang tsitsa yukhela yuchire. Naomi-nü nyümong mükhu atsunya la tonü, hi longba tsü müsho, anyü künyang ta, anyü kang ta choba. Abüdongba Tsingrangba-nü foreign lila anyü akang kangchoba, anyü thinyechoba, müwajüchoba, kang nüla foreign limih la mah, nü pu kula, nü pekya kula, mahkhanglang nünü sa pümba phara kula, nü yangdong la pümrübai. Hütsüko mütrü müring konü, müküpnü nguchinung, hiroh-i pekya khüdula münguchikhanglang, sününü khyang tsuba yongba hiroh jünung. Sününü khyang aronung la amükangnü tse, tata Lot-nü hiroh thichacha müjünung. Amükangnü fürü khanungba, parü lulang wünung mütsanung, nünü lu mütsakhanglang, ihsa yangla lirüti, luthsa phisarüti, müküpnü, shiki müyenü lu thsanung atsata ko atsalang. Hiba pekya ihsanü mümüküpkhanglang, ihsa nengdang phamüling amüla. Khrista la amüi jünirü ko jünilarüti. Hila ihsa tsurü Ruth-nü yocho nyinü nguchi azikyala nüko jingnü, abükyü khyang müwajüba, Tsingrangba-nü ita iji khyang hiba mümütrü hi müwajücho, künyangre ko yonü, nyümong mükhu hütsüba amüwanung la künyang longphi abükyünü jangshicho. Parü alih te khingrü khüdubinü fürü khüdang nyi yaba, koro atsa, kari ayeba, kushirü atsa, alih te khing kuthsi hütsütoi pümpaba, Ruth-nü mümükya. Tange Ruth-nü pe liba mümütrü la tsü abükyü nüko jingko. Ako abükyü nüko jingnü, künyangnü, ita Naomi iji nengdang hinü khütang kakyako more than enough. Nüko jingko nguchicho. Hütsütade, hütsüba lu Abüdongba-nü abi kula nguchirü kulirü te ai. Hütsüba aza pekhyang tsü mümütrü du mah ko, fürü tsü apung apungnü, müpung tsü pehjang throchehsohnung shulüm lang khangthu jürübai. Hütsüko kulirütinü mümüdhe choroh-i apung apung pehjürübai, arüh tsü kha tsibeko, künyang longphinü Abüdongba Tsingrangba khyang anengse cho Ruth-nü, hütsü nyümong atungu throba longrü, Hütsü nyümong azaza au pha jingkonü, abükyü kulang chadurü, kümüdeo, abükyü atba Naomi-nü, ai, Ruth, nü hi, fachola mama doang. Mahkhanglang parü yolanü hiroh choba thsai ha. Nü tungrü, fürü hila tungrü ko mürang. Nü khüdenü-o, khüta nguchehcho ko, tsingdhingba mii linü-o. Tange, kümüdeo, Ruth-nü, apüm tsü changdanü. Akhodila, ai kya du thsacho khali, anguchirütinü, khütang khütang, pehcho tsiba, hütsülanü thronge müthrokhang, adesü atung, khyapolong lile, adesü. Ani atade hütsüta lalingba linung. Abüdongba Tsingrangba-nü, mülung dichola müwajürere. Ruth-nü nguchi azikyala, khakhuchehcho nüko jingnü. Hi i nengdang longnyüp longkho alaa müwajüko. Alaa kakyako, more than enough, ako thsachonü. Lu Abüdongba-nü, kulirü khyang using choko, alaa alaa, pehsohcho, ako hütsüri throchehsohcho. Ala ala azikehrüba, abükyünü münguchi, abükyü müyutsa, tange abükyünü nguchi azikyala, sharing mülikonü, nguchiba du tsubai, yongbai ko, nguchicho kunü, hiba amüwanung tsü abükyü yang rocho, ako anyü akang, hütsünü liwücho. Hila, hiroh-i lockdown bekhyah la, phamüling ihsa kukhidi adrong lile, apa bekhyah chonu khüdula, hajar mükeyo tsukhanglang, hiba lockdown bekhyah lala, hajar sangreyo tsunung tsü kangberü. Atsiba bekhyah, chonu singucho apüm thambeko, chonu, adila awüm robeko, khüta mütsa, asürü khütang lirübai, asürü khyang sü jünung tsüdarübai, tusü müli, alang müli. Adesü ashibülung, nyitsarü thangchirorü mahrü tsü, thüre nohlüm, amüküp amübü, hiro jünyenge, nyitsarü arüchi mütsarü tsü, müjüchehrübai, lithro sü hütsüta kuthsi labisü, züduyarü, khüta mütsa, li bekhyah, nyangnyü khüdu, ihsa Sangtamrü tsungyarü, jünirü khüdu, kulang roko, ako, atsinguba, chünyangla, dangkhidangnang, aro, khyünung shulüm rocho-i ko ro, künyangtanü, ihrü shirütako, ako abükyünü, hi lithro khyang, Tsingrangbanü ihrü kukhi khyang müwajüchoba lanü, akünyang amübünü ko, hajar sangre, lithro khyang, akünyang amübü jüko. Adesü thalinü, hi nührü kukhi süta, hiroh-i bekhyah la, lango tusü litsungnüba, adesü ihrü khyang sü envelope khüdu jüko, longti müliba bekhyah, tusü sü wüliro liko rüchinung mütsa, ihnü nü türü, nünü ih türü, ako khüta mütsa bekhyah, ikulang yangnü roko, aro dangkhidangnang konü, imüling khyang mah, ta lithro khyang hajar sangre. Ako ihrü kukhi khyang andesü envelope. Künyang longphinü. Tuchi tong yonung mi gari la. Tuchi mi müli pali te. Abüdongba Tsingrangbanü thsayahiya la. Müwajüba. Künyangnü dangkhidangnang ta. Amüwanung amüla nguba. Abükyü kulang tsicho. Hütsü nyümong. Abüdongba khyang anengse chonü. Asürü khyang sü. Hütsüta müinung tsü. Amüwanung hiro jücho, kukhi tsüta sü ngunung tsü amüwanung hiro jücho, mülungdi liba, bekhyah khüdula, Abüdongbanü, thangchinü, ila yo-i khanglang hajar khüdu du, asürü khyang jünungba, khüta mütsarü tsü ihsa la tatu, mütsu müyonge. Tangi jünungba re, ko lümyachoba, ihnü hajar khüdu tsütacho, tangi more than enough, hütsüdenü ala müwajürübai, ihnü münguchi, ih müwü, tangi kulang hiro, imüling nengdang mah, ta lithro nengdang sü adesü, amüwanung hirorübai. Ihsa Sangtamrü tsungyarü khüdunü, hiba chonu la nguchichoba, ihnü, Tsingrangba nengla, yuzi jüre. Tsingrangbanü arüh kukhi ala müwajünung. Abüdongba Jisu Khrista rü amüwanung tsü hütsüre. Abüdongba rü koro zahkechi, amüwanung zahkechi tsü, azikyah mah ko, ijü store room toi mah. Abüdongba rü godown tsü, khüdupinü, limih jingere. Abüdongba rü koro zahkechi tsü, limih jingere. Hütsülanü, nü khyang amüwajünungba tsü nyümong mükhu chong lile. Nü kükyo nü ngunung, nü phamüling lümtanü, ila tu müngu, ila hütsü khenyenge müchehcheh, ila hütsü müngucheh ko lümtanü linungba mah, Abüdongba te yong, ijü tunüsü, yuje la, tse khangla, ijü tunüsü, Abüdongba langla, tse khangla, ijü tunüsü, yochongi khangla, ijü tunüsü, müküp thing khangla, Abüdongbanü la, amüwanung tsü bekhyah bechola, ihsa kukhi yang müthehchürere. Abüdongba rü amüwanung tsü hütsütashi, Abüdongbanü hütsütashi ihsa kukhi nübi akangdi trorore. Bekhyah khi kya liba khanglang la. Hütsüba, ayu la rü roh-i, foreign limih la liba sü, lu Abüdongba, alipong, Boaz-nü Ruth khyücho. Khode, hiba, lu Abüdongba Boaz-nü abükyü khyüchonang, hütsütade, abükyü nyümong mükhu wüko, mümütü throyaba sü, hütsüba lusü, abükyü yo kangbecho, hallelujah. Tsingrangba rü amüwanung, nünü chünye, müküpnü, lango khüdu nguchi thingyaba sü, nünü tusü faithfully, nünü tusü yochonyi, nünü tusü müsicho, hütsüba tsü nguchi khangla, nünü ade, mareyaba, nü nguchila, nünü ade, tu nguchi yaro, shitsa pale, business la chang ha, nü job nguchi baba la, service baba la chang ha, Tsingrang rü dikehba la chang ha, yangli yangthsathsaba la chang ha, yangdong dikehba la chang ha, mahkhang NGO la, lango la nguchi yaba chang ha, tu nguchi yaro, tu thsaro, hütsüla, nünü müsi jonü, parü nguchi khüdu roye ko nünü, hütsürarü roh-i, shesherü roh-i, münguchiba, hi nguchie ko, hi khüta khüta nge Tsingrangba-nü jüba tsü hi, more than enough. Ala ka kyole ko nünü nguchi khangla, Ruth khyang hütsüba lula, Tsingrangba-nü müwajüba, mümütü throyaba tu tsü mah ta hütsüba lu apüm Ruth yo kangcho kyonü, Abüdongba-nü nü müwajünung, Abüdongba-nü nü tronung. Atsiba chonu la sala, parü kula, kulirü khangte, khütang ringse tasenü, arühnü yabo amünang, arühnü hita thsa mah, müdicha münang ko shasenü, abükyünü throyaba linung. Tange khode, Boaz-nü abükyü khyücho. Adela, hütsü nyümong tinü dikeh, Ruth lu tsü, hütsüri kulirütinü nguchi jücho, kha jücho. Abükyü mümütü tro mürachi. Abükyü parü lula mümong. Tange Ruth lu. Hütsü sa ko kulirü tsünü. Kamüteo khürünü. Nührü sürü lula nguchirode. Ruth rü lula nguchire ko. Abü yoba linung. Abüdongrü kangsohcho. Nünü tu nguchiro. Hütsüla nünü müsi jo nguchi khanglang. Hütsü michahnü Abüdongrü kangsohnung. Ihsa nü thingkeh tsü kuthsi nengdang mah, ihsa nü thingkeh tsü alih te khingkangnung nengdang mah, ihsa nü thingkeh tsü thangchinü künyangnü linungba nengdang mah ta ihsa nü thingkeh tsü Tsingrangba lümcho tikehjüro mütikehjüro. Hütsü due. Fulfilling is our goal. Tsingrangba rü lümchung tsü tikehjüro mütikehjüro. Hütsü ihsa nü thingkeh. Abüdongba Tsingrangba-nü abi lümcho tikehjü khanglang, nyümong khüdu amüwanung apüm tsünü yo kangpehnung, hiba amüwanung tsü Abüdongba-nü nü khyang yoba jole. Nü tunüsü Abüdongba Tsingrangba tsü akho soh khangla. Akho nü tunüsü nü nguchi tsü mükap nguchi khangla. Abüdongba-nü nü müwajünung, nünü tronung, tunüo Abüdongba tsü alirü, Tsingrang-e ko Bible la, khütang tsitsa yo lile. Amüi san atsati, Abüdongba Tsingrangba lümcho tsü nü shitüm jünung ako nü künyang lisohnung. Nü lümbanü nü phamüling liba tsü hütsü Abüdongba-nü mükhenyere. Nüsü nü shitüm Abüdongba-nü jünung ako hütsüla nü künyang linung. Abisü abi shitüm Abüdongba-nü jünung hütsüla abisü ashitüm künyang linung. Abüdongba Tsingrangba-nü nyüpa müipi tsaying tekhing yoba jünye chonü. Nguchilang baba khunü, palu nguchi tsü yocho nyinü, nguching, ako nü hütsüla Abüdongrü kangsohnung-e ko Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Ihsanü asi azengtacho yang khimülanung, Peter, Jisu mono, Jisu Khrista limih la lide, longpi künyangnü, bekhyah apüm la, Abüdongba Jisu Khrista te aro, wüliro liko tsingyurüchi, lüpcho müsijo nguchiba khüdu, ta kikhang müli, Khrista Kalvari khalacha hamke sünung romang la, ihnü Jisu tsü sünang mümüdhenung, abi tsü saurü hütsü, nührü dudu ya ya yacho tsü, tunang angko ih hütsü dhingnung rocho mah, ihnü mümüdhe, ako Jisu ih tsucho. Hütsü romang hütsü bekhyah hütsüba minute second la, abi khanü tracho, abi akang la revival arangcheh rocho, akang ayung roba sala, Jisu jingte aro tsingyurüchiba sala ating. Tangi hütsüba minute second la, abi khode kha tracho, abi nengdang revival arangcheh, abi hütsüla, lasih, tsamülacho. Khode, Abüdongba Jisu Khrista kangli ropa, adela nguchi ahiba yang khimüla wünü, ama ayung yoje phako, yoje phako, ngurangrüchirü mürang. Tunüo Abüdongba Tsingrangba-nü, khünyaba tsü hütsü mütsacho abi nguchi tsü, nyangnyü khau Jisu-nü, ai, thezarüti, tu mürangcho mah-o, tu mürang. Ama ayung ihrü khütang mükapnü phako, tu mürang. Ta khode Jisu-nü tsalang thing tsü phayo changho ko yocho. Peter-nü yocho nyinü he ko khode tsalang thing tsü yoje phayo chacho hütsütade. Ngu adrong phachecho. Yoje tsüsü ronanung tsü zingnye müzingcheh konü mülingnü ngu adrong phachechoba. Ihsanü azengtacho la khütang tsitsa ngure. Amüi jünirüti, yocho nyinü Abüdongba-nü hita changho e. Abüdongba-nü hita changho aya hütsüsü nguchinungba. Yocho nyiba la tsü amüwanung ere. Abüdongba Tsingrangba-nü yocho dusü nyikhang ama ayong koshaba sü, khüdubi phayo chadenü ihnü make up thsajünung. Akang ayong nguchiroba, mümüwaba sü, nünü dusü yocho nyikhang lang ihnü hila make up thsajünung. Ihnü tronung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yocho nyi nguchiba la amüwanung. Ako Abüdongba jingte hütsü khüdubinü tsunge mütsukhangba more than enough amüwanung tsü hütsü lile ko. Achangka tsü Khrista la amüi jünirü ko jünilarüti. Riwürü Paul-nü Philippi la liba yudsirüti te yo liba ihsanü hiroh-i changdanü changkanyüre. Ko apu pholo liba kuthsi Jisu Khrista ku I Tsingrangnü nührü thsata apüm chikhinung. Apu pholo liba kuthsi aichi I Tsingrangnü nührü thsata apüm chikhinung e ako yonü lile. Pholo liba alibong Tsingrangnü ihsa khyang hiba amüwanung tsü yoba jole, hiri amüwanung tsü ihsa kukhi yang rode, ijünü khyünge mükhyakhang, tsunge mütsukhang, Abüdongba jingte künyang, chünge ijü parülula mungrü roh-i ta atula nü Abüdongrü kangsohnung. Abüdongba Tsingrangba jingte yuje cho nyingcho khanglang ko, yuje cho nünü yo khanglang, Abüdongba alibong Tsingrangnü nü khyang zake yoba jüba tsü, aparü yo mah ta nü khyang jünung, hütsüeko. Jünirüti, jünilarüti, yocho nying, yuje la tsing, ko Khrista jingte, yuje cho, müsi cho, nünü nguchinung tsü tsütsü ngude, müpehcho konü, chance tsü miss müthsa konü, müküpnü nguching, lo tsü pitsarüti, nünü ihrü la lu thsa du linung tsü, ihrü la hidu nguchiyanung tsü, ihrü la nguchi azikyah hitue ko, ko müsi müchonü la yopehjükhang Abüdongba-nü sü müsi mücho la yopehjünung. Tange nünü chünye, tu nguchi azikyah thsalenge, tu nguchi thsalenge, apüm la khode müsi cho nguchiro, Abüdongrü kangsohnung ko. Abüdongba Tsingrangba jingte yuje la ako ngu amüwanung la nohlüm mütsa kyo. Khristarü yanglih anyüpiu müroh-i te künyang longpinü ninglangrü amüwanung tsü khyünge mükhyakhang nü khyüchehnung tsü Abüdongba jingte müküpnü. Yuje la dikehnü, yuje la müküp nguchinü, Abüdongba Tsingrangba-nü nü khyang rungnüm yoba jole. Abi alirü Tsingrang ko abinü apüm chikhire, abinü müwajüre ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khütoinü yuchiko, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Dangkhidangnangre. O amüwajübong Tsingrang, nü chah yudsirü amünge ko ashula lirü khütoinü, nünü müwajüre, nünü chikhire ko, hütsü ala kakyako, ko nyichoko. Palu tu liro hütsünü nü ko jingko. Abüdongba-nü hiba suro la tunü, ihrü akang lisohnyüre. Ako, yuje chonü, yocho nyinü tsete, nünü chikhi du chikhi, müwajü du müwajü, akang ayong thangchinü, tsuyong nguchiwünung, nünü arüh akangti ala müwajüng, nünü throngko rükong. O amüiba Uwa, nü amüi nü achomang khümki pohki, hiba shibülung akongu thümsohcho, anengse amülacho, ihrü ade za shotsi te, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeling, nünü hiba chonu ayong ihrü lang noroko nü khyang anengse amülajüre, nü Khrista-nü adesü, zitu khüi, ihrü khyang chonu asi, John chonu müwajünung liro, ihrü nyüpa müipi shirütanü, nohlüm mütsa mükhechenge, palu kulanü, checho liba nohlümti, künyang longpi kyo, amüwanung la, adesü, khüi, hapta ayong, Youth Bla Christian Home Week, nü ninglanü nohlüm papa changta kyowünung liro, ihrü apüm nengdang amüwajüba, hapta khüdu thsasong nünü throng rükongta, nguchiti thüm ihrü za shotsi te, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zelingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.